Sakantian chadengna aro jerangan mikronrangko chipna sika, na·simang mikronrangko chipna man·gen. Aro dikdiksana an·ching P.A. Sangmako gisik ra·atna. Bini mikkangko an·ching gisik ra·atna. Bini bimangko an·ching gisik ra·atna. Bini jatna, songna ka·saniko an·ching gisik ra·atna. Bini Garo Hills aro Meghalayana je kamrangko bia ka·achim, ua kamrangko an·ching gisik ra·atna. Bini kattarangko aro bini ku·rangko an·ching ia somaini bako hai an·ching gisik ra·na. Ian A·chik a·song, amani a·song. An·chingni ma·gitcham pagitchamrang Tibetoni katbae ia biapko nikahaon, ia a·dokna uamang mikchaha, namnikaha aro a·ako chike bikchetaha. Ian amani a·song, ia a·songo jringjrotni jringjrotna an·chingni de·ritchu su·ritchurang songdong a·chagen. A·ako chike bikchetahani gimin ia a·dokko A·chik a·song ine mingaha. Ia amani a·songko ripingna, chelchakna aro iako nambatatna nang·ni aro angni kam. Hai an·ching an·tangtangko on·kange, A·chik jatko rikna, A·chik a·songko rikna, A·chik a·song tangbangchina. Meghalayao development-ko niata hole, NPP-ni government-ko darangba jena gita man·jawa. Da·al an·chingni schools-rangko, hajal gnini batpile school-rangko da·al Meghalaya gimiko ba Garo Hills gimiko upgrade ka·aha an·chingni Chief Minister aro ia sorkari. Ramarangko niata hole, bilsi 18-na jekon gitcham government-rang ka·achim, una batpile ramarangko ia bilsi bongani gisepo ia sorkari tariaha. An·chingni dingtang dingtang district-rango namnamgipa stadium-rangko ra·baaha. Turao P.A. Sangma Stadium, Bajengdobao Hamilton Stadium, aro da·o ino Adokgreni ia nambegipa stadium. Dingtang dingtang development-rangko ra·baa. Smart City-ko Tura aro Jowaio an·ching nikna gita man·enga. Smart City-o ra·napatna gita altuja ripengrang, an·chingni India a·songo bang·a city-rang donga. Iarangni gisepo Tura aro Jowai gita chongipa city-rangko include ka·na man·a. Ia an·chingni Chief Minister-ni rakbee kam ka·ani a·selsa ong·a ripengrang. Uandake an·chingo Jal Jeevan Mission-ni gita bang·a tap connection-rangko ka·aha ia bilsi bongani gisepo. Skango water connection-ko an·ching nia ong·ode, da·oming compare ka·a ong·ode, bilongen bang·bat bang·bat dapaha. Skangode NREGA-ni performance-ko nia ong·ode, an·chingni state-de ka·magipa performance number-osa dongachim. Da·al an·chingni state NREGS, NRLM, PMGSY, ia gimiko top performing states-rangni gisepo ong·a. Ia gimikan an·chingni Chief Minister aro an·chingni minister-rangni krenge kam ka·ani a·sel ong·a. Such a small state like Meghalaya, India and the whole world knows about us just because of this late leader, Shri P.A. Sangma. Myself and my friends, why we joined NPP way back in 2018? It's because of him. And we are here to make a pledge before all of you that his footprints will continue through our services. I would like to appeal and request all of you from Garo region. We have 24 constituencies. Let us give all the total 24 seats to NPP. I have no doubt about it. Please don't let him down. I pledge upon you, I will never let him down. I want to see our greatest leader, late P.A. Sangma. From heaven, he'll bless us. He will bless Tura. He will bless Garo Hills. And he will bless Meghalaya. And I'm sure he'll bless us. We want to save Northeastern State too. So, my dearest friends from Garo Hills, I would like to request all of you, when you go back from this ground, please be emotional. Think about our greatest leader. Don't forget him. It's because of him we are known by the world. I'm so proud about it. I'm really proud about it. Our friends, leaders from Khasi Jaintia Hills, they join us. Dr. Ampareen Lyngdoh, she joined us because of this philosophy and because of this principle. The footprints, the footsteps of late P.A. Sangma, my dear friend, we should not let him down. His spirit and his soul is inside us, is among us. So I request all of us, please, let us make sure NPP on the 2nd of March, the counting days, we will fly high and we will also go back to the history of 1972. At that point of time, APHLC got an absolute majority. And let us repeat the history. TMC recently, I saw they have the rally. Madam Mamata Banerjee, she said NPP will not even get one seat in Garo Hills, she said. As if she has been here for 10 days. She was here not even 1 hour. So therefore, my dear friends from Garo Hills, let people talk anything they want to talk. But I'm very sure the spirit of our late leader P.A. Sangma will move high inside us and will move high in the state of Meghalaya. God bless NPP. God bless Meghalaya. God bless all of us. Ripengrang, angna skang bang·a leader-rangan da·alo ia election-ni gamchataniko aro re·anggipa bilsi 5-ni gisepo ia NPP sorkari maidake kam ka·ahachim, iani gimin bang·en aganangaha. Uni gimin anga bang·e somaiko ra·chaba. Indiba dingtangmancha ia nambegipa cholko ra·e je leader-rangan da·alo dingtang dingtang dolrangoni, dingtang dingtang group-rangoni, dingtang dingtang constituency-rangoni da·alo an·chingni NPP-ni nokdangona re·bachim, an·chingni NPP-ni nokdangona napahachim. Anga dingtangmancha ia cholko ra·e pilak leader-rangko NPP nokdangona rimchaksoa, sakantikon NPP-ni nokdangona anga welcome ka·a. Ripengrang, ia re·anggipa bilsi 5-ni gisepo NPP led MDA government bang·a kamrangko ka·aha. Ia somaini bako anga na·simang sakantiko, Nokgipa Isolko ia re·anggipa bilsi 5-o ia government-na, an·chingni party-na government-ko rike, Garo Hills, Khasi Hills, Jaintia Hills-ni manderangna kam ka·na cholko on·ahanina anga Nokgipa Isolko anga mitelchina kusi ong·a. Na·simang sakantikoba anga mitela. Maina public-ni bilo pangchake, public-ni namnikanio pangchake, democracy-o an·ching government-ko rikenga. Uni gimin, anga dingtangmancha public-koba anga mitela. Aro ia NPP government-ni pilak minister-rang, MLA-rangkoba gisik nange, an·tangtangko on·kange, jatna songna kam ka·anina anga MLA-rangkoba aro minister-rangkoba anga mitelna sika. Ia re·anggipa bilsi 5-ni gisepo, ia NPP led government bang·a neng·nikaniko chagrongaha. Bang·a challenges-rangko chagrongaha. Anga gisik ra·enga, 2018 bilsio, jensalo chinga sorkariko rikahachim, bang·a manderangan ia sorkaride ad hoc sorkarisa, ja 3-ba baijawa, ja 3-ni gisepon be·aigen ine bang·a manderang politics ka·achim. Indiba Nokgipani ka·sachi ia government bilsi 5-na baiaha. Bang·a development-rangko ra·baha. Aro Meghalayani political itihasko na·simang niatbo. Coalition government, coalition sorkari bang·bata somoio baija. Ia NPP led MDA government-o ge·dok dingtang dingtang political party-rangko ra·e chinga sorkariko rikaha. Bilsi 5 bang·a challenges-rangko chagronge chinga bilsi 5 ia sorkariko baiataha. Name ia pilakko niaode, ian bilsa gita record ong·enga. Meghalayani itihaso darangba sorkari coalition government bilsi 5 baikuja. Indiba da·alo maini a·sel ia government bilsi 5 baiaha? Ia government bilsi 5 public-ko mikkango donani ba public-na name gisik nange kam ka·ani a·sel ia government bilsi 5 baiaha. Dingtang dingtang coalition partner-rangko rimbite chinga rakken chinga kamrangko ka·aha. Bang·a development-rangko chinga ra·baha. Da·sio an·chingni Siju Rongarani MLA, an·chingni Member of Parliament Lok Sabha, na·simangna ia Meghalaya government-ni re·anggipa bilsi 5-o dingtang dingtang development-ni gimin na·simangna aganangaha. Uni gimin anga bang·e iko janapjawa. Indiba da·alo development aro dingtang dingtang kamrangko ka·ani a·sel ia government bilsi 5-na baiaha. Indiba da·alo election ong·tainjok. Aro election-o an·ching da·alo gital government-ko riktaina nanggen. MLA-rangko an·ching seokna nanggen. Aro iani gisepon da·alo dingtang dingtang political party-rang re·bae bang·a politics-ko kal·enga. Ia government-ni dingtang dingtang kamrangko nike bang·a manderang da·alo kusi ong·enga. Uni gimin iarangko dakgrikna amchakjaeming opposition party-rangra maiko dakskaenga? Tol·na a·bachengenjok. Election matchote dingtang dingtang scheme-rangko on·gen ine aganenga. TMC party-rang re·baeming, na·simangna WE card-ko on·genna. Jantian 1000, 1000 dake bilsio 12000-ko on·genna ine da·alo ku·chakdamenga. Chadamberangna dingtang dingtang dakchakanirangko on·gen, ambino by chance election-o amode ine aganenga. Da·sio Nihim D. Shira na·simangna aganangjok. Ian an·chingko cha·bokenga. Ian baki card ine aganenga public-de. Baki card-sa ripengrang ong·chongmota. Da·alo je manderangan ia election-ko agenda ka·emung da·alo politics ka·na a·bachengengachim, iarangna Meghalayani public bilsi 8-na kingking sorkariko rikna cholko on·ahachim. Haida da·alo gital bimungo re·baenggen. Gital T-shirt-ko ganeming gital party-ni bimungo re·baenggen. Indiba ia apsan manderangan bilsi 8-na sorkariko chalaiahachim. Ia WE card-ko dakna ska dongode bilsi 8-o dakna man·achimba. Mainasa da·al ia election-na mangmang public-ko cha·bokenga? Iarangko public-ara bebe ra·genma? Na·simang bebe ra·genma? Na·simang bebe ra·genma? Ra·jawa ripengrang. Darangba bebe ra·jawa. Maina Dr. Mukulni aro pilak bini dolni manderangni kamrangko re·anggipa somoion nikmanjok. Chango Dr. Mukulni chief minister ong·mitingo Garo Hills-o tom·tomanirang dongjachim. Dr. Mukulni sorkarini somoio ASHA worker-rang tangkarangko somoi gita man·jachim. Dr. Mukulni somoio SSA teacher-rang somoi gita dormarangko man·jachim. Indiba da·alo Garo Hills aro Meghalayani public-rang namen ka·dongenga. Maina dingtanganiko nikna man·engjok. Da·alo jekon bisong ku·chakengachim. Dingtang dingtang group-rangna tangka paisarangko on·gen. An·chingni NPP government-de ia tangka paisarangko on·engjok. Focus aro Focus Plus-ni through bang·a lak gittamna baten an·chingni manderang da·alo iani benefit-ko man·jok aro iako bilsiantian chinga ia Focus aro Focus Plus-ko on·gen. Election-na mangmang chinga togijaenga. Election-na mangmang chinga iako public-na chinga ku·chakjaenga. Indiba kamko dake chinga mesokmanjok. Aro mikkangchiba ia Focus aro Focus Plus scheme-ko chinga continue ka·angkugen. Da·alo Congress-ni aro TMC-ni mongsongbate manderang, Dr. Mukul, Mr. Abhishek Banerjee, Mrs. Mamta Banerjee speech-rangko on·enga. We have to save Meghalaya, ine. Meghalaya-ko jokatna nanggen, ine bisong speech-rangko on·enga. Aro slogan-rangko aganenga. Deba an·ching sakantin uia. If we have to save Meghalaya, we have to save Meghalaya from TMC. We have to save Meghalaya from them. We have to save Meghalaya from their rule. If we have to save, yes, we have to save, but we have to save it from the rule of TMC. Uni gimin pengrang an·ching ku·mongna nanggen. Ia election-o, da·sio jekon Deputy CM aganengachim. An·ching rake kam ka·na nanggen, aro Garo Hills aro Khasi Jaintia Hills-o maximum an·ching seat-rangko man·na an·ching jotton ka·na nanggen. Mijao, Trinamool-ni leader, Madam Mamta Banerjee, Garo Hills-ona re·bachina. Madam Mamta Banerjee-ko anga namen ma·sia. Aro Madam Mamta Banerjee-na anga indake aganna sikenga. Anga biko namen respect ka·a. Namen respect ka·a. Maina Mamta Banerjee an·chingni jatni pagipa P.A. Sangmako bia respect ka·achim. Uni gimin angaba aro Garo Hills-ni manderangba biko respect ka·a. Indiba Garo Hills aro Meghalaya-ode TMC-de sorkariko chalaina man·jawa, madam. Kema ka·pachong, man·jawa. মমতা দিদি, আমরা আপনাকে রেসপেক্ট করি। আমি আপনাকে রেসপেক্ট করি, কারণ আপনি আমাদের নেতা শ্রী পি এ সাংমাকে রেসপেক্ট করতেন, কিন্তু মেঘালয় থাকবে মেঘালয়ের লোকের হাতে। মমতা দিদি কথা অনুযায়ী বাংলায় যদি কোনো ন্যাশনাল পার্টি বহিরাগত হয়, তাহলে মেঘালয়তে টিএমসি পার্টিও বহিরাগত। Uni ortode Mamta Banerjee bini speech-o West Bengal election somoio bia public-na agana. Ia dingtang dingtang national party-rang da·alo West Bengal-o re·bana jotton ka·enga. Dal·dalgipa party-rang West Bengal-o re·bana jotton ka·enga. Indiba ia dal·dalgipa national party-rang, Congress ong·jamaina, BJP ong·jamaina, ia gimik party, a·palni party-sa, West Bengal-ni party ong·ja. Uni gimin West Bengal-ko sason ka·na man·jawa. Uan apsan dake da·alo North East India-o aro Meghalaya-oba TMC dal·gipa party ong·naba donga aro West Bengal-ko sason ka·gipa party ong·naba donga. Indiba North East aro Meghalaya-ode TMC-de gipin jatni gipin dolni ba gipin area-ni ba outside party ong·a. Uni gimin TMC-de Meghalaya-ko sason ka·na man·jawa. Meghalaya-ko sason ka·nade an·chingni an·tangni National People's Party donga. Ia National People's Party-an Meghalaya-ko sason ka·gen. I also want to tell Madam Mamata Banerjee that many leaders have joined you today. Many leaders from different political parties have joined the TMC. But let me tell you, and this is not Conrad Sangma saying it. This is the word in the market. And you can ask anybody, you have a lot of people in different networks. They will tell you that most of these leaders who have joined the TMC today have already planned to leave the TMC after the elections. They are already in contact with different political parties. They are already talking to many people. I am not saying this. This is the word in the market, in the political circle. It is my duty to give you a warning if I hear this kind of news. And it is true. So the question is, will you want to work the way you are planning to and invest, knowing that all these people will ultimately leave you after election and they are already in touch with different political parties? Please find out for yourself. Ka·sara ripengrang, ia re·baenggipa election an·chingna sakantina namen gamchatbegipa election ong·a. Ia re·anggipa bilsi bongani gisepo an·ching da·alo gital Meghalaya-ko rikna an·ching foundation-rangko songaha. Dingtang dingtang kamrangko ka·jok. Aro ian an·chingni Golden Jubilee year ong·a. Uni gimin da·alo Meghalaya state-ni manderang ia re·baenggipa bilsi 50-o sokmitingo an·chingni Meghalaya centenary celebration-ko maniani somoio Meghalayara maidakgipa gadango ong·na nanggen ba ong·gen, iarangko chanchie kam ka·ani somoi ong·enga. Uni gimin an·ching namgipa miksonganio aro namgipa foundation-ko ia re·baenggipa bilsi 50-na an·chingni dedrang, an·chingni su·drangrangna tariangna an·ching nanggen. Iani gisepon, bang·bata somoio an·chingni Meghalayani politics-o manderang candidate, candidate, candidate-kosan mingaia. Ripengrang, candidate namen important ong·a. Maina candidate gride an·ching kam ka·na man·ja. Indiba candidate baksa Garo Hills aro Meghalayani public-rang political party-koba nina nanggen. Dilgipakoba nina nanggen. Maina MLA saksan mangmangde bang·a development-rangko ra·bana man·jawa. Sorkariko riknade bilakgipa dolko nanga. Sorkariko aro namgipa government-ko chalaina namgipa dilgipako nanga. Iarang dongjaode, mamung saloba an·ching development-ko man·jawa. Mamung saloba a·song silgipa aro tom·tomgipa ong·na man·jawa. Uni gimin candidate baksa an·ching political party aro leader-koba an·ching nina nanga. Anga namen ka·dongenga, ia re·baenggipa election-o an·chingni Kharkutta area-ni candidate ba an·chingni MLA-san ong·ja. Indiba Garo Hills-ni ge 24 constituency-on NPP, ia ge 24 constituency-on chegen ine anga ka·dongsoenga. Aro ia pilakan na·simangni aro angni aro an·chingni jako ong·a. Uni gimin ia cholko ra·e anga na·simang sakantiko anga mol·molna sikenga. Hai an·ching history-ko create ka·na. Hai an·ching bilsi 50-ni ja·man an·ching single party government-ko riktaina. Maina bilakgipa government, majority government donggenchimode an·ching name rakbate an·ching kam ka·na man·gen. Aro ia kam ka·anio anga namen ka·dongenga, Garo Hills-ni manderangba jakboken aro an·ching dingtanganiko an·ching ra·bana man·gen. Ia somoini bako anga an·chingni jatni pagipa PA Sangmakoba anga gisik ra·a. Dingtang mancha biko mitelna sika. Anga gisik ra·enga, re·anggipa election-rango PA Sangma sagi pangnan bini election campaign-ko ia field-onin a·bachengachim. Uni gimin namen an·ching sakantinan ia sal, ia somoi aro ia biap namen emotional ong·a. PA Sangma sagi Kharkutta area-ni manderangna aro dingtang mancha A·dokgre area-ni manderangna bia namen ka·saachim. Aro A·dokgre area-ni aro Kharkutta jolni manderangba binaba namen ka·saachim. Bang·a development-rangko bia ka·angaha. Aro jerangkon bia dakna man·angjaha, iarangko bia bini follower-rangna, bini leader-rangna, bini ja·man ja·ko a·songko dilanggiparangna bia plakkon skie donangaha. Aro da·alo bini ia miksonganio Kharkutta aro Adokgre area dingtangna a·bachengengjok. Ia bang·a development-rangko an·ching da·alo nikna man·enga. Unigimin Kharkutta area-ni aro Adokgreni manderang mamung saloba P A Sangma Sagiko gualna man·jawa ine anga bebe ra·a. Unigimin ripengrang, hai an·ching dikdiksa an·ching chadengna. Anga sakantiko mol·molna sika. Hai an·ching plakan chadengna. Plakan chadengna. Aro jerangan mikronrangko chipna sika, na·simang mikronrangko chipna man·gen. Aro dikdiksana an·ching P A Sangmako gisik ra·atna. Bini mikkangko an·ching gisik ra·atna. Bini bimangko an·ching gisik ra·atna. Bini jatna, songna ka·saaniko an·ching gisik ra·atna. Bini Garo Hills aro Meghalayana je kamrangko bia ka·achim. Ua kamrangko an·ching gisik ra·atna. Bini kattarangko, Rangko, an·ching ia somaini bako, hai an·ching gisik ra·na. Ian A·chik a·song, amani a·song. An·chingni ma·gitcham pagitchamrang Tibetoni katbae ia biapko nikahaon, ia a·dokna uamang mikchaha, namnikaha, aro a·ako chike mikchetaha. Ian amani a·song, ia a·songo jringjrotni jringjrotna an·chingni dirichu suruchurang songdong a·chagen. A·ako chike mikchetahani gimin ia a·dokko A·chik a·song ine mingaha. Ia amani a·songko ripingna, chelchakna, aro iako nambatatna nang·ni aro angni kam. Hai an·ching an·tangtangko on·kange, A·chik jatko rikna, A·chik a·songko rikna, A·chik a·song tangbangchina. Ripengrang, hai an·ching sakantian P A Sangmani je kattarangko bia da·o an·ching iarangko an·ching gisik ra·na aro gisiktangtango an·ching bini ia kattarangko an·ching chipe ra·na. Aro bini agana gita an·ching an·tangtangko jatna a·songna an·ching on·kangna. Bini tarie donanggimin ia party-na an·ching ka·sae an·ching an·tangtangko an·ching on·kange an·chingni jatko, a·songko, an·chingni state-ko an·ching tangdoatna. Ia git P A Sangma Sagini namnikbatsranggipa gitrangoni mingsa ong·a. Unigimin ia somaini bako jerangan kattarangko man·achim, hai an·ching apsan, damsan, ia gitko an·ching ring·e, P A Sangma Sagiko an·ching gisik ra·na.